tunes now. The first one is a strathspey called Earl Grey, and the second of which is called The Hurricane by Scott Skinner.